In un paese di muntagna, Tumasgiu stava in una casuccia cù u so carciulellu appicciatu, u so cane Filigone, u so sumere Fagianu è un purcellu. Filigone a si gudia in pace chì Tumasgiu ùn andava mai à caccia è ùn avia micca animale à parà per ste machje. Era sempre stinzatu nant'à u scalò è ùn abbaghjava chè per fantasia. Fagianu, u sumere, ùn l'avia micca cusì liscia, chì c'era sempre roba à striscinà, carchi di legne, frutti è ne passu. Ma u più disgraziatu era u porcu, sempre chjosu in stu carciulellu bughjosu, senza guasi mai vede u sole, nè pudè corre in muntagna, nè rumà i funghi freschi sottu à i castagni. È po a sapia chì per Natale Tumasgiu avia à fà cun ellu tante salsicce, coppe è figadelli. Oh, ma chì sorte malaetta! Quella mane ùn pudia più stà fermu è quand'ellu visse à Fagianu prontu davanti à a casa, chjamò: O Fagià, veni quì è aprimi a porta, andemucine in muntagna. Zittu chì sì scimitu, dopu Tumasgiu ci tomba cù u so battulellu, sempre prontu à falà. O paurò, o cacaiulò, sì vigliaccu, o lallaleru. Quant'à mè, allora, apri sta porta è basta. Avà, à noi a libertà! È scappanu per a muntagna à corre è impiesi i pulmoni d'aria fine è u corpu di castagne fresche. U porcu si rumava tutti sti lochi in cerca i funghi. O, quessi sì chì sò boni, micca a rubaccia ch'ellu mi dà à manghjà Tumasgiu! Fagianu era cusì cuntentu ch'ellu si mise à runcà: I-on, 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 i-on. Zittu, o Fagià, ùn intunà, sinnò cullanu è ci piglianu, disse u porcu. Hai ragiò, feraghju casu. Ma pocu tempu dopu ripigliò à runcà: I-on, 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 i-on. Avà ricumenci, chì t'aghju dettu? Ma sta volta Tumasgiu avia intesu è ùn stette tantu à ghjunghje cù u so batterghju è o, chì frusta! Sò falati ancu più prestu ch'elli eranu cullati. Ma u porcu avia u core allegru chì s'avia fattu a so scappata in muntagna, è era forse l'ultima.